Luka, prong anai. Tăm lah. Tăm lah, tăm anai. Tut lah. Tah, tah, tah. Tah, mơ̆ng lah, tah, mơ̆ng lah, mơ̆ng lah. Ya, ya, mơ̆ng, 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 Luka. Sendari Luka. Mana ada? Tito, ră pơ anai kiăng. Nuret. Nem lĕ. Lŏ kơ lĕ. Kohta valmistuu jo. Sa, dua, klâo. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea, Luka, paljon onnea vaan. Klâo Ella. Ê, Ella. Luka. Oh, hyvä poika. Mahtava poika. Kyllä. Anai plơi Sur, anai plơi Oulu, anai plơi Raahe. Sui yơh, ôm mă quay cho video anai. Anai Luka. Hyvä. Salah, salah, Luka. Salah. Joo, hyvä. Noin, hyvä. Ei tarvi mitään tehdä. No vaan. Ota, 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 ota. Hyvä tyttö. Wa ta, nao hrŏm ta. No niin, ei haittaa. Mene vaan. Joo. Happy birthday to you. Čơdơ̆ng. Mơ̆ wek kơ ta anai ta kơ lĕ. Čuh thŭn yơh Luka anai. Hơm lah tih. Anai plơi Oulu yơh anai. Anai plơi anŭn anai, hă, plơi pô. Anai ơi ñu anai, ơi Jrai ñu anai, anai. Mă ơi Yuăn anai, anai hŏ, ơi Jrai. Mă ơi Phần Lan, mă ơi Yuăn anai, anai ơi Jrai anai hŏ. Ô, lĕ abih prăk ka. Anŭn lah, Cek. Ê, anŭn lah. Anŭn. Anŭn lah. Khĕt. Coba. Tulis kaca tanah. Lah. Anai čô ơi yă ñu anai kiăng. Anai mă kiăng. Anŭn. Hơdă. Anai lĕ yơh anai. Mơ̆n anai. Anai, mơ̆n anai. Mai. Čuh thŭn yơh, Luka. Biă păn thŭn yơh, Luka ơi. What's up, kiăng? Mi ma ya, wơi. Ôi đi á. Ja on semmonen henkilö, no ketkä. Väkivalta. Vitsi, vitsi, ei oo semmosia ihminen täällä. Kaikki täällä on kilttejä ihmisiä. Tơm ne pla, pla, pla ne la. Tui yua, tui anŭn anai, kơ anai ƀing ƀôn rai apui. Lu hrŏm kơ pô ta, anŭn, tơlơi ƀing ƀôn lĕ apui anŭn. Lĕ thâo tơ anai tơ. Lu ta kơ yua, tui anŭn anai, anai, tui anŭn. Tervetuloa syömään. Sŭp. Sŭp. Anai anŭn salaatti anŭn. Anai, ơi, ơi, ăn, tai, anŭn ơi, tao ă. Anŭn Jrai ƀơ̆ng ñăm blang, ƀơ̆ng khoai tây. Ƀơ̆ng ñăm blang. Ƀơ̆ng khoai tây. Khoai tây. Ăn la mi. Anŭn, la mi khoai tây, la mi khoai tây, ƀing Jrai ta thip. Anai plơi Oulu. Tơ Ơ Ju, anai plơi Oulu. Hăm lĕ plơi Ku. Harmon anai plơi anŭn Kum Mati. Anai plơi anŭn Mister Skalio, ăm yă anai hăm. Hăm lĕ. Ê. Ơ, djơ̆. Djơ̆ mơ̆n kâo lĕ. Hăm tĕng lĕ. Mister Skalio. Anai, sang anai, anai, hlơi kơ nao star anai. Star boy. Sang anai arăng mơ̆ ta wa anai, sang anai. Anai ču ña ñu anai. Hăm. Ču ña ñu. Hei, katotaan. Terve. Yă anŭn mlâo dih, plơi Oulu yă anŭn anai. Ñu mlâo rai Raahe. Ơi, rai mlâo hloh. Pari pa leh. Ƀôn Sua rai jong ñu ƀơ̆ng hăng dih. Anai, ƀơ̆ng khoai yă. Sui ai ka. Ƀơ̆ng krai krai hŏ, anŭn mlâo hŏ. Rai ƀơ̆ng plơi tai. Anai, anai mlâo. Kăn plơi Sur lĕ anŭn mlâo hŏ, kăn Kon Tum lĕ anŭn mlâo ih. Ƀơ̆ng krai ih. Yă. Ƀơ̆ng krai. Mlâo ih. Anŭn anai. Ƀơ̆ng mơñum, ƀơ̆ng mơñum yă. Dah tưp anŭn anai, nao ƀơ̆ng krai anŭn anai. Ƀơ̆ng lu lu ih. Anai, anai, tô bit ta yă, tô bet ta yă, anai, anai. Anŭn anai. Mơ̆ng hai yơh, mơ̆ng guah anai, ƀơ̆ng kơpăm anai. Ñu tơ khŏm tơ ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng čang anai, dua hrơi ñu mơ̆n, dah dua mông ñu mơ̆n, ƀơ̆ng ñu čơmăn, kăn ta ƀơ̆ng sang tơ. Anŭn anai. Kơ dih anai, ƀơ̆ng krai ta iâu anŭn, anŭn mơ̆ ka mông ƀing ta, pơsang kơ ƀơ̆ng huă ôh. Anŭn anai. Pơsang kơ ñu mơ̆ tĕk anai mơ̆ ta ƀơ̆ng huă. Anŭn anai. Gơ̆, gơ̆. Buih wai. Gơ̆ miet pran jua, gơ̆ buih mơ̆ng guah, gơ̆ tŭ čun ta, ta rep anai ta. Anŭn anai. Ƀơ̆ng pơ mơ̆ng sang, mă ta ôh. Ta iâu gơ̆ anŭn anai. Bơni lu. Ơ, bơni. Kăn yă anai. Kăn yă anai lĕ kuai kĭt hă kâo hă. Ƀơ̆ng krai krai, pô yă. Anŭn mlâo.